Halo, my gengs, my boy, welcome back ulang deng kita. Kali ini kita nyanda di kamar, karna kalo ngana di kamar terus, ngana mo lia angka jadi huruf, huruf jadi angka, ngana mo jadi gila. Oh, itu, liat. Ih, dia cuma angka kiri nih. Video kali ini kita sebenarnya mo review meme, tapi masih ada keperluan lain yang kita mo beking jauh lebe penting daripada review meme. Makanya kita mo beking urusan itu dulu, baru review meme. Alright? Ibu, ibu mo ka mana? Ibu pe gaya rupa mo ka kiri, mar ibu ka kanan. Jadi sebelumnya, bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boys? Semoga ngoni baik-baik saja, ya kan? Oh, for anak-anak SMA so kelar ujian ngoni, iyo to, selamat menunggu. For ngoni yang kuliah, mungkin sementara UTS, iyo to, ujian tengah semester. For ngoni yang so lulus kuliah, so sarjana, mar masih menganggur, selamat datang di real life, bitch. Ngoni kira sadap, lebe sadap skola, dapa jajan, dudu-dudu dapa jajan, ngoni so kelar karja. Sio jaju, depe backsound dari mulu jo, eh. Tat, tutut, tat, tut, tat, tutut, tat, so jaju, tat, tutut, tat, tut, tat. Eh? Kok dia nge-vlog dulu ya? Itu, ada nge-vlog, eh? Ya, my gengs, my boys, sekarang kita so belum kelar urusan sih, tapi karena ada lowong ini, jadi langsung torang review meme, meme maksudnya. Depe konotasi agak negatif ya kalau baca meme. Tadi pas bangong tidor, lia HP, nyanda ada kabar dari pa dia, nyanda ada ucapan selamat pagi dari pa dia. Baru sadar torang dua cuma batamang. Sapa ini? Mulu pidis ini? Ini mulu pidis ja baru berubah no, standar. Standar skali, bukan main dang. Next. Tuhan so kase baku dapa, sisa torang dua mo ator depe trus. Kong depe hubungan deng ni foto apa? Nya ada hubungan apa? Apa depe hubungan deng kata-kata ini deng ni foto orang ini? Mantan itu nggak ada yang terindah, karena yang terindah nggak bakal jadi mantan. Standar. Aduh, kita so biasa review meme, ini kata-kata ini standar. Maaf kalo pesan dari pa kita beking ngana bosan, mar inga, cuma ngana yang kita perjuangkan. Masih standar. Tidak lucu untuk dibahas dan tidak indah diingat. Asik. Ini baru. Ini baru. Tidak lucu untuk dibahas dan tidak indah diingat, ya. Oke, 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 oke. Puji Tuhan, dari kacili sampe skarang belum pernah mabo. Langsung belum pernah mabo, Lat? Biasa jo. Biasa jo. Tuh, ampung, nang mo bilang bagini mo bangga-bangga, biasa jo, eh. Pernah le. So pernah le. Biasa jo kok cuma bagini. Mo pamer-pamer. Lia dari luar bahagia, mar kalo lia dari dalam retak. Aduh, standar skali, mana yang bagus-bagus ini? Eh, Nyong, boleh se palang, Nyong? Ada beking video ini, Nyong. Asal ngana tau, eh, ngana off, kita le off. Eh. Ini baru. Asal ngana tau, eh, ngana off, kita le iko off. Ngana on, kita on, Ca. Ngana hai, kita hai. Kalo kita pe diri so bailang tanpa kabar, itu berarti kita pe tugas so selesai, mo bekeng ngana senyum-senyum sandiri. Oh, ngana cuma datang di saat da mau berarti ka, anjing. Oh, putar bale berarti. Oh, laki-laki ini yang bilang ini. Oh, kok nya samua laki-laki sih? Ada sih parampuan yang bagitu. Contohnya, mungkin situ ada tuh. Kita ini mo bilang sapa? Tako kita mo cumu nama. Stop baharap lebe, karena kita so trauma deng tu baharap lebe. Iyalah, namanya ngana berharap banyak, berarti ngana akan sakit banyak. Kalo ngana berharap sedikit, ngana akan sakit, depe sakit pun sedikit. Kalo ngana nyanda berharap sama skali, ya nyanda sakit sama skali, gitu. Apa yang torang tabur, nda selamanya itu yang torang mo tuai. Misalnya, waktu torang tabur cinta pa orang yang nda cinta pa torang. Itu baru. Itu saki, anjing. Tunggu, ni orang-orang dok di sini dok so haga-haga dok pa kita dari luar. Dong pikiran dok kita so gila, tau? Dong nintau ini nama mancari. Cinta itu sama deng road race. Kalo ngana so nda mampu tre, bage di tikungan jo. Kalo ngana so nda mampu di tre, ngana bage di tikungan jo. Ngana memang. Jangan pake ban murah, Ca. Cica lokang ngana. Baku chat sampe-sampe pagi mar orang lain punya. Baku chat sampe pagi-pagi mar orang lain punya. Sia-sia adalah ketika ngana pe waktu cuma ngana habiskan for mo bakomentar orang lain pe hidop. Sapa yang cuma depe hidop komentar-komentar orang pe hidop? Sementara depe hidop sandiri lebe anjing dari torang. Biar jo, dorang kan komentator. Kalo ngana so nda nyaman deng kita, bilang, jangan cuma badiam sama deng tu orang biongo. Dia bukang so nyanda nyaman, dia mo kase lapas pa ngana, to? Mar dia so terlanjur sayang dua cowo. Oh, bukang cuma dua, banyak to. Ini hati bukang ale-ale yang boleh ngana mo goso, kong coba lagi. Anjay. Ini hati bukang ale-ale yang boleh ngana mo goso, ngana coba ulang. Bukang undian ini, sayang. Bilang kok perkasa, kiapa capat muntah dang? Lombono berarti. Oh, bukang petarung ngana. Biasa ka cuma minum sirup, mo minum deng torang. Torang dua cuma sampe di nyaman, nda mo sampe bangun hubungan. Kita berikan aplaus yang meriah untuk cakalang_city. Takira ngana di sana jaga hati, nintau katu bapinda hati. Oh. Ai. Ni cewek dari luar ada bafoto pa kita dari luar sana. Masa? Iya, tu cewek ada bafoto bagini. Kong kita. Ngana kira kita kurang mo kase-kase dang? Inga sayang, cinta nyanda sependo itu. Cinta nyanda sependo itu, no. Semua make ini, sob. Setelebe ini. Lebe bae cari doi daripada mo cari pasangan, karna kita sadar kalo kita ini bukang orang gagah. Itu no yang kita biking sekarang. Kita sadar kasiang kita ini so bisa susah. Makanya mancari, anjing. Kita selalu bilang ngana itu kita, mar ngana selalu bilang ngana kwa bukang kita. Iya. Kita selalu bilang ngana itu kita, mar ngana selalu bilang ngana kwa bukang kita. Iya. Nyong. Sorry, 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 sorry. Baganggu ini, Nyong. Seandainya ini hati terluka oleh cinta, kong boleh mo plester, bagini so lama da bae. Standar! Batamang deng mantan itu dewasa. Dewasa atau masih ada rasa? Ah, Dodo. Mangaku ngoni, anjing. Dewasa atau masih ada rasa, sob? Kalo cinta pa ngana itu dosa terbesar, kita rela maso neraka yang paling dalam. Adoh. Minta oleh karena kita pernah bilang kata-kata itu. Kita pe harapan bulan ini semoga ngana cepat putus deng dia, kong baku bale ulang deng kita. Titik. Ngana pe doa do. Deng de pe doa do, pe nyawa bagus do. Minta orang putus, bangsat. Biar nyanda dapa de pe cinta, mar setidaknya so dapa de pe makna. Oh, dewasa sih ini. Dewasa sih ini. Biar nyanda dapa de pe cinta, mar setidaknya so dapa de pe makna, ya kan? Kalo ada banya yang sama deng ngana, mungkin dari dulu kita so kaweng. Ah, tapi lucunya, kita nyak mo cari sama deng ngana dang. Sese! Oh, jangan ah! Ngana pe story kita ulang-ulang, mar kita pe story ngana skip-skip. Biar juga no salah-salah no, diri mau mulai habis story, bangsat. Jangan bajanji kalo siksa mo tepati. Alright? Jangan pernah ngana bajanji kalo siksa ngana mo tepati. Boleh no, asal ngana so nyanda ada hati. Ya. Jodoh memang ndak kemana, mar tukang tikung di mana-mana. Jodoh memang ndak kemana-mana, mar tukang tikung di mana-mana. Suka mo bakabar, mar tako baganggu ngana deng ngana pe laki. Memang. Kalo ko orang pe laki ngana mo bakabar, anjing, ngana memang gila ngana, bangsat. Sorry ne, kalo so talebe, kita lupa kwa kalo torang cuma batamang. Bagimana kwa ngana beking nyaman? Bonta mama ni HP. Terlalu banyak bafoto selfie, bafoto di darat, di laut, dan di mana jua, sampe lupa kalo torang le perlu foto gandeng. Asik. Karena musim makan kerupuk, kerja dulu, babi. Bakabar ne kalo ngana pe laki so tidor, kita rindu kwa. Ini meme kali ini rupa banyak nih orang ambe orang pe laki, anjing. Ada boleh jo. Boleh. Karena ta pe urusan di sini semua kelar, ma gengs, ma boy. Begitu aja ta pe video, ma gengs, ma boy. Jangan pernah ngoni ambil orang pe laki, bahaya. Alright? Sekian dulu review meme kali ini, ma gengs, ma boy. Nanti ulang review meme berikut. See you in the next video. Share, like, subscribe. Bye, bye.